Ilau regenano megeno ba irue-rue si tope wewe dögi megeno. Sökha khöra. Sökha. Adöh. Itugu ara ba itugu fadaya manö dögi megeno. Itugu fadaya manö dögi megeno. Imane börö, atulö sa göi sökha. Auri ita sa'ae. Mufeta yaŵa khöda börö? Oh, feta yaŵa börö. Adöh, lau. Mofanö ira. Mosoi dödöra wa? Oh, mosoi dödöra. Lö, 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 ia tua ita. Lö, ita sendiri, ai ta tua da Razo. Razo sa. Adöh. Molombase ira ba bu muhi. Lau. Mamatunö böhö no megeno khöra. Ia so nisofugu khömi. Haniha zi oföna sibai khömi ge aekhu ba dögi andre? Ia lau si ba bo'ole. Bo'ole, duhu. Ia ba lau. Ia da'ana me no ilimo ita. Ba böi fao ia khöda sa'ae. Imane böhö. Imane böhö. Ia itörö lalania. Lau. Ore si falimo. Lau. Udah lau khö bo'ole ba si mai dawe bo'ole. Böi fao ndra'ugö ba ngawa mama. Törö lalau. Börö ba ofalimo logo. Ofalimo, fadöhö ndra'ugö tobali tataha gaema. Labölö-bölö nasa. Sambua da'ö nasa labölö du. Labölö-bölö. Ana. Tobali tataha gaema. Lau le. Ya bo'ole ba lau. No aefa ita moroi ba wamate. Lau. Ödrö latohugö moro furi bo'ole sa'ae. Mofanö bo'ole sa'ae, wa? Mofanö sa'ae ta? Adöh. Törö lalania. Adrö dania bo'ole ba da'ö manö soso ya'i ba Lozinga-zinga boto ya, iba hundu-hundu gara bakha ya. Börö lahundragö ya dania bale. Ana aku mai ya. Yo. Lau le. Ya, ya, da ba imane böhö khö ndra sökha. So dödögu me na ba dete hili daya. Baga-baga si kö na tafangamöi na hata kata. Lau. Bödöno megeno ba lafangamai khöra, lahalö ndra'uli. Latataru'ö ba labali'ö döla-döla nose. Labali'ö nahiara. Labali'ö nahiara. Ba lahalö bulutu gala ba labe yaŵa nono. Zagö. Zagö. Adö. Iŵa'ö böhö ia so dödögu mina. Da talau mamanahi. Lau ya maka. Ba na no ahulu ita tau nagu. Lau. Dö fao dödö ndra sökha. Nagu. Hadia khönu megeno sa. Möi ira mamanahi. Ai wa ahulu ragu. Oya se. Sabu-sabu agu nisa nusa. Ili. Ula lu'i-lu'i. Adö. Larugi yaŵa nose khöra megeno ba. Labe yaŵa ba hulaŵa khöra gi'a. Lau ndrago ya, to? Lau ndrago. Adö. Molu mahe molu ba lala mufana. Lato mana make. Mana make su. Edo itörö nadaoya. Mana? Yo, hadia sa mau mumu i'a manusia na uruta. Ana, ana, iya. Megeno ilau le. Sa mau mumu i'a, adö. Ana, itu bifate yö, ba soki aso ya bata ba khöra sa. Ite mai tulia ba baduho. Ini dia orang. Ana na be no segera tu. Lo hatoi na be no segera, oh, lalu tak aman. Hadia khönu megeno ba, ifahati nadao. I'ila zege soloho iŵa'ö ori a. Mangawuli ndra böhö so. Ya'i khöra zui sabu-sabu boni. Lau. Gere-gere ke satu der malam lagi anu mega. Sabu-sabu boni. Lafaigi khöra, waduh, kalau tibo khöra tu, waduh. Alai na so zanagö gödagi. Gödagi, ya, adö. Lafaigi anu megeno atö sigise-gise. Aga zai manetu. Ili. Mege sa so zaga zai bisi. Adö. Baya tuada nadao. Oi, baya nadaoya megeno sale tua. Ya böhö, ya irege-rege. Itu tu ta bangalui. Bangalui mege. Ahori so zi manga i. Afato tarö'i. Ya, iya. So dödögu sökha. Na lö tatarogö da'a, zaya-zaya gölöta. Lau tema utarogö. Lau. Mi'ae khöda mamanahi. Lau. Hadia khönu megeno sa. Mufanö ndra sökha. Mai mana make zui? Mai mana make. Datölu ira. Datölu tö ira. Lau le. Tohare nadaoya. Lö hilu-hilu khönia. Börö, oh, ila khönia megeno zui. Oh, ila khönia megeno. Oh, iya, masa bale soki aku raya bodazu. Lö fakhamömö yomo nadaoya ne. Oi tagu ya böhö mege. Böhö megeno adö, ha. Iya to. Lau. Molakhö-lakhö. Ada molakhö sama. Lö molakhö khönia da'ö khösa. Ya, si toba na ere dua tabu. Ili, kali-kali. Itema ihalö da'ö no megeno, böhö no megeno, ba idedeha. Nadaoya khöda? Nadaoya. Alai da'ö gune ba pasa. Falalai nagu khöda böhö. Ida mege no? Ai nagu mate. Ada khö no mege no ba ifasi mo böhö no mege no, baero nomora mege no. Ya, misi toba mo ira-ira böhö. Böhö mege no khö. Malu banai. Malu banai rebe ira-ira. Itema idölö ia zui ba mulawa nadaoya. Ita'ugö ia memang si berega musu ia. Ele. Atau si bisa isi ya, main dato. Bireni. Bireni. Si lö iasa ia. Aduh. Manga uli da sökha. Hana böhö, hana hadi tabu? Mate ndra'o ibe'e nadaoya da'asa. Da'a zi manga khöda gi'a nadaoya. Ia sökha, ia hewisa nilau niadö ili. Na ufaifaigi, lö auri ia ba nifödu dasa. Usikoi dalu niasa. Imane sökha. Imane sökha. Ba ya nifönu mege no sökha ta'a, duhu, saratus. Duhu. Duhu. Lau. Ibalau, umui ka manakhe sökha apa yo khöda. Mufana da böhö ba toro yomo zökha. Ndrö i wawa nadaoya. Fanu ira da'asa e. Iro ki pagi no rasu. Hadia börö wönu dödö zökha mege no. Lö fakhamö ya ngeraiku. Oh, na tola ilao na lö nadaoya mege no. Oi te mai sawi dalu nadaoya. Nadaoya. Aba taraso khö nadaoya ba tö'ö. Ana lö sa? Lö taraso khönia. Isa ba. Ite mai tuyu no mege no nifö zökha. Zökha mege no khöda i? Ituyu zi nifö dö'ö no mege no. Wagate. Ana iya to. Sara lö ifö. Ili. Ila mo ira-ira sökha. Ada khö nadaoya ba lö itö ladi i angerai kö dö'ö sa'i. Lö ilu-ilu. Lö ilu-ilu khönia ba idölö ya zui ba mulawa ba i a khönia kita. Iya, iya, balu. Rauri fela yawa sai bawa mulawa. Seda balik lau. Lö ara i ba manga uli drabu. Ba manahi. Ana lai laso kalau hana böhö ba sökha ba sara lö ifö. Bukan itu dia dua. Oh, itu dia dua atas sana. Lau khönia ba, oh, sabi ke ba di tola lau. Usabi tahu ya. Sabi tahu. Ada khö nago ba, ia tenga manö na sani ia, ia nilau. Mana gina? Aduh. Maenda ana ulau sa. Abölö alawa nokhamu mege. Ana, ana. Lo talu ia. Aha, aha. Na manoka si medai ba hutu gala ia. Imane nago? Aduh. Börö kala lawa hukunia tadi tahu. Iya baru. Siga tata nia. Siga ta. Iya, bu, ba. Na ia, ia humu dengan satu. Mana si mane ba tarogo? He. Ibalau boto tarogo, bolo ese rege-rege tutu, tapi ngalui kia ta'a. Duhu. Ndrö itarogo ia nago. Lau. Ia nago ba mi'ofanö. Asapala tania mi'oyai kö mihalö tania gi'a khöda sa'e. Aduh. Si mate sa'e nadaoya ta'u, fodu gudula hugunia tania otara. Aduh. Ndrö, lau böhöi, ya, ndrö. Lau. Laro bini danö ira böhöi. Ndrö, nadaoya no mege no ba, ya, no so gö, terasa. Asa ba lö fuli to terasa. Mofanö ira razu. Mofanö ira ta. Ada khö no mege no sa. Ndrö, tohare nadaoya. Me tohare nadaoya mege no. So ba pawadu hö nago. Aha. Ifaigi-faigi ba dödö gitu, gitu ya, ya, na ambö sa. Nadaoya mege no. Nadaoya mege no, ta asa. Wow. Na manga gumai. Da'a zi manga-manga khöma gi'a. Ada khö mege no ba. Lö hilu-hilu khönia. Ite ba ifanaoka ia. Nago mege no. Nago mege no. Aduh. Börö me falalawa wanokania ba högö nadaoya. Ite ba ia nuyu tadunia. Nadaoya khöda? Nadaoya. Lö si guna nai. Lau le. Lö si guna. Ote fautu ba danga nadaoya. Oi tema ifafatö da'ö mege no. Aduh, jago mege no le. Lua-lua si mane böhö mege no lagunia. Fayaku. Ifazaire si toba, dani lau nago sai ode ide nai. Oi kuasa ge. Oi uwe bawa fatö fefu. Lau le ina. Ada khö no mege no ba. Idölö manö ia nadaoya. Molu azui. Molu ame. Udah musu ya ba ila mofanö. Aduh. Mau ni dabö. Ae tou khöda nago mege no ba mangenge'esi. Mate sa. Irau si bada, u lalai niku. Omi tadrai gö ai. Yö omi tadrai gö. Na atö dania sa owai tefau duni logu. Aduh. Iyo, khönia bu, ai. Böi fa'orusia? Böi fa'orusia, Laosi. Yo, tania wa pade ndra'ugö, duhu. Duhu. Iyo, böi, iyo, balau na, aru tutu ndra'ugö sa. Ada mufana da böi. Tohare nadaoya. Ana, ifaigi-faigi manö Laosi. Nadaoya mege no. Nadaoya mege no. Londro idölö manö ya ba wulawa ya ne. Nadao. Nadaoya. Londro idölö Laosi. Malau le. Iya, khönia Laosi, lau ba le tua ai manö sa. Ai manö? Ai manö. Musu ya dong. Lau. Londro ifaigi ya furi nadaoya. Aku tak kalah aku ta'amu ba. Tadi bu, tadi bu tai. Iya, aku ta ya, ya. Ai manö. Apa sih saya kebuat? Apa sih saya kebuat? Tadi bu, mungkin lah tatang, bro. Tatang, bro. Lau le. Iya ba na abu mai mo na sa. Ai bata. Ai bata. Do ba mu ira mama na khia ba. Balazo. Eh, balazo. Oh, balazo, mau saku. Ata. Apa ada ma'a? Iya, du. Aku ata. Logi ata na megara ke susu mana ya bata. Sökhi si ke muatas. Ya, ba sökhi ke muatan ya. Iya, Laosi. Iya, iya Nadaoya. Haba lao padisia idro. Lau. Iya Nadaoya padisia idro to. Oi la na utul da munasi. Fa ba bu sa. Mana Nadaoya? Mana Nadao? Iba. Ba na titi barau ba lagi, ai huto do sa. Fat. Yuni ni dua. Padisia itu kudu sa. Aduh. Sonue andri khöra ya ni da'a khöra buhu. Tema fangamöi khöma ndraga andri naha-naha wa na ta'u gi'a khöma. Lau. Udah kasa-kasa tema ifangamöi, ndraga sabua. Lau. Iba lau le Nadaoya. Tema be ba palu duhi mole. Dufaigi sa wa abölö na faröka ndra'ugö. Ana. Ibe no mege no ba palu duhinia. Ndraga mege no. Ndraga mege no sabua. Ifadölö gahi mole Nadaoya. Ha ifadölö mege no ana. Tefuru i mege no ndraga mege no. Ndraga. Eh, ndraga mege no. Alah. Iya Laosi aduh, sa gila. Duhu pagi, pagi dan se duhu dan duhu sa, iya. Iya, Nadaoya. Lau. Asi manö, tola fa babu. Ba bisa Nadao ba palu duhi mo ndre na ku. Lau. Nadao mege asta pai. Isa na topua. Isa na topua. Godroi fangamöi ba no topua. Be ba palu duhi ana. Ah, ifadölö gani ote buhu. Apa bu? Apa bu? Aduh. Yo, ah, so dödögu me na u'i Nadaoya. Börö ina u'ila bisa ba bulumu. Börö he dulu-dulu khögu tao. Wa fa ba bulu nasi börö nila. Börö nila. Eh, fadu dödögu. Fadu dödögu. Fadu dödögu. E bisa na ube'e ba dalinga zaimu. Ba ube'e ba udu itu imo sabua. Ba ukabini si to ba pagi gahemu. E, du faigi be. Faigi le. Ia so dödögu sa le Nadaoya. Tuagu Nadaoya. Da'u fali'ö ma todua rozi tö ba udu itu imo fama ba pagi gahemu. Börö na no u'ila bisa ba bölö ma dede sa'e. Ba lö sa'e u so-so buhu. Ia khönia Laosi ba. He bisa Nadaoya. Be, tema faröka ndra'ugö. Ifaröka ia Nadaoya ba mo o manö ia. Lau. Ia tebai sa le Laosi toto'o, ia tö dene mangawuli ndra'ugö ba lalo pölö rakhö. Ia tola na si duhu-duhu ma da'ö Nadaoya. So na sawa bölö ba lo ta'u. Eh. Be, manö na sa. Eh, hadia na sa fada. Hadia na sa fada. Ia si duhu Laosi tebai sa'e. Awai deke. Awai deke ku sa'e. Ana, mulai sa'e mangera-ngera Laosi. Aha, aha. Tema möi halö ku ndra Laosi solo. Iya. Ite mai oyoni. Ia si duhu sa göi ba Nadaoya. Ia si duhu be Laosi, ayo kai ku so toto'o. Tebai sa'e le Laosi mate sa'e. Ote furu di tu igu sa'e da'ö le Laosi. Aduh. Mate. Ia faya-faya u ta'u. Oh, ibe ba hundra aku. Eh. Lagi hini sa hundra. Faya-faya, wah, dia nasa. Eh, le Laosi ba galagu mai. Wah, wah. Double kill ne. Double kill ne. So, kise gempa. So, ki. Yang mengatakan lo sida. Hadia khöu no mege no? Yö Laosi ba. Osinduhu khö dödöu be. Hadia awai ba bölöu? He le Laosi, mate da'a sa'ae Laosi. Ba lala tödöne da'a ba lala balöra khögu sa'ae. Mate. Khösa toto oi. Ha, ba sa no to'ö khö Laosi ba. Tebai yalö mundraru. Tebai yalö mundraru oyo-oyo. Ili. Iya si male da'a. Ha, sabalö sa'ae ubunu. Aduh. Iya he le Laosi, sobagu khöu ne, ama bunudo. Wa sökhi kamu atau nigi le Laosi. Awai si mage daro lo buku. Awai si mage bunudo iba Laosi. Ae, fali mundrau sa le Laosi. Lau. Iya da'ö ae. Wö agö magi. Au ga kali se. Au ga kali. Ba ya da'ö göi. Asa palu nibunu ndra'ugö sa'ae. Aduh. Ye le Laosi, sobagu khöu le Laosi. Sobagu khöu sa'ae le Laosi. Toto'ö ndra'o. Hawö lo khögu dö le Laosi, hawö bunudo le Laosi. Lau. Hadia bunudo khöu iba Laosi. Ya da'ö ya odo Laosi bunudo khöu. Bunu woi do khöu sa'ae. Alah. Ite mai fadaga ba wela dödö no mege no. Nadao. Nadaoya. Modal rusi loa, khozi mege. Aduh, aduh. Ae tongkol na, Nadaoya tibura lela. Mate? Lö lili. Lö lili no mege no, aja ko do, oyo-oyo modal ru, sabata mate. Tebai faraga ya. Tebai faraga ya. Mate ibi. Mate sa'ae, apalagi lo. Ulu-ulu to ya. Betul, Bay? Saya danu mege no ba, nama buli drabohu. Lo hawali ini. Lau. Lö si manö? Lö si manö Nadaoya? Ma zui no mate Laosi aduh. Eh. Lö bai Laosi. Bai rayom. Ye Laosi, o musa. O böhö. Lau. Ye böhö, isa mo böhö tau miki. Bai zofu-zofu khönia sa'ae. Isa mo böhö. Ye o böhö wi. Uhalö nui mege mo böhö khönia, mo kafali ba dutunia. Hewisa ba Laosi. Aba si lako khöu da'ö wa tola ilulu ya khöu Nadaoya. Iya ba, ni wa khöu mege ba lete ba ulau. So dödögu mena bali. Andrö ofeta iada'a ndra böhö andre foma sökha. Nago Laosi, lö irai mo ngawawa ira ba göla misana. Tebai fai la uru, oh iya. Tebai. Lau. Na sambua bubu hili dania böhö. Ba sambua göi bubu hili göi zökha. Zökha. Si manö göi Nago, ba si manö göi Laosi. Andrö da'ö, tandregegö ia manö-manö andre. Khö ndra böhö, sökha, Na. Nago, Laosi, ba Bo'ole. Bo'ole. Bo'ole, sa, fana si ke fabali ke orang kisah. Aduh.